क्यों रे अरुण, कितनी देर में सही हो जाएगो सेल्फ? सेठ जी, आधो घंटो और लेगो बस। आधो घंटो? चल, हाँ, कर जल्दी कंप्लीट। हाँ। यार भैया, ये सेल्फ हो जाएगो, कितनी देर में सही हो जाएगो ये वाला? बस भाई साहब, एक कंप्लीट कर दूँ, फिर तमारो कर दूँ, मरा जाओ नीचे के। हाँ। ले जाओ। जल्दी कर दीजो। हाउ, हाउ। अरे, कितनो खर्चो हो जाएगा इमें? अच्छा, खर्चो? हाँ। खर्चो तो खोल देखनो पड़ेगो यार, फिर तो तुम्हारे बाद में नी मैं। हाउ, ठीक है, तुम खोल के बताओ। हाउ, हाउ। ठीक है, कर दीजो इसे, है ना? हाउ, हाउ। हाउ। और क्या अरुण, बढ़िया है? हाँ, बढ़िया है ने। यार, अपनी गाड़ी देख तो, स्टार्ट नहीं हो रही यार वो। अच्छा, मैं देखूँ, रुक जा। हाँ, देख ले। यार, म्हारे तो लगे, भाई, गाड़ी की बैटरी डिस हो गई। तो देख ले, खोल के देख ले यार, डिस हो गई तो। अरे, तार पे नी कार्बन आ गयो थो, मैंने कार्बन हेड़ दियो, हो जाएगी स्टार्ट। वाह, करो, अच्छा, देखो, वाह। स्टार्ट हो जाएगी, अब करके देखो, देखो। हो गई ने? हाँ, स्टार्ट तो हो गई यार। तो अरुण, अपनी गाड़ी सही करने कितना रुपया होएगा? अच्छा, तमारा? तमारा तो यार बस तम लेबर चार्ज दो 20 रुपया। अच्छा, अच्छा, 20 रुपए हुआ है। ये ले। हाउ। यार, म्हारे एक बात समझ में नहीं आ रही यार। अरुण म्हारे से छोटो हैगो, जो 8000 रुपये महीना में काम कर रियो, और मैं उससे बड़ो है जो बेरोजगार घूम रियो। कई करूँ यार, म्हारे तो कई समझ में नहीं आ रही यार, कई करूँ, कई करूँ। हाँ, अब असो ही करनो पड़ेगो म्हारे तो। अरे अरुण, यो अपनी गाड़ी को इंजन है नी, में से खरर खरर की आवाज आए यार, देख तो थोड़ो। अच्छा, ठीक है, मैं देखूँ, ओके। यार, म्हारे असो लगे, इंजन के खोल देखनो पड़ेगो कि अंदर कई बज रियो खड़ा खड़ा, है ने? हाँ, तो देख ले खोल के तू यार। हाउ। क्यों अरुण, एक बात पूछूं? हाँ। तू इना सेठ कने दिन रात गधा घोड़ा भांत काम करे, थारे महीने कितने रुपए दे यो? अच्छा सेठ जी? सेठ जी म्हारे 8000 महीनो दे। बस 8000 रुपये महीनो? ये तो थारे बहुत कम पैसे दे यार। अरे बढ़िया है यार, अपना घर का खर्चा पानी चल जाए और कई। अरे फिर भी तो तू दिन भर काम करे, तो आइल में हाथ हो जाए, तो कपड़ा खराब हो जाए। अरे असो नी लगे, जब भी कम पैसे थारे। अरे इत्तो कां वजन को काम है यार, बढ़िया जो कई भी दे रिया है सेठ जी भी। अरे यार तू भी कई यार, दिन भर इना सेठ जी कने गधा घोड़ा भांत काम करे, तू है नी, म्हारे गेल चल, मैं थारे 10,000 रुपये महीना पे लगा, यहाँ तो थारे 8000 मिले, वां 10,000 मिलेगा। अच्छा। अरे तम भी कई बात कर रिया है यार, इन असा काम को 10,000 महीने कौन देगो? अरे अपना गाँव के पप्पू दा है नी, उनका दो छोरा नी, उनके मैंने तो लगवाए 10-10 हजार रुपये महीना में। अरे नी यार, कोई बात करे तम असी, 10-10 हजार रुपये महीना में? अरे हाँ, थारे भी लगवा दूँ मैं, तू जा सेठ की नौकरी पे लात मार दे और असो के, सेठ आज के बाद तुम्हारे काम करने नहीं मैं। अरे नी यार अरुण भाई यार, तम म्हारे सही में लगा दो काम पे कई, पर यार सेठ जी के लिए बुरा हाल होएगो नी यार। अरे बुरो होए तो होए उनका के लिए भले, तू तो उनकी नौकरी के लात मार दे, वैसे भी थारा सेठ जी थारे 8000 रुपये महीना में घस रिया है। अच्छा। चलो ठीक है, तम कई रिया है तो सेठ जी से नौकरी छोड़ दूँ आज मैंने। हाँ ले चला, चलो। चल ले बात। सेठ जी, मैं तमारे यहाँ से नौकरी छोड़ रियो हूँ आज। कई? नौकरी छोड़ रियो? पण क्यों? अरे सेठ जी, तम म्हारे महीना के है नी 8000 रुपये दो है, जेके से नौकरी छोड़ रियो हूँ मैं। अरे तो अरुण, 8000 रुपये कम थोड़ी ना है, और अपनी दुकान पे देखे नी तो ज्यादा लोड को काम भी नी है, सबकी दुकान पे योई किरायो चल रियो है। अरे सेठ जी, पर मैं तो दुकान पे काम नी करूँगा अबे। अरे अरुण, इतना घबरा मत, ठंडा दिमाग से सोच ले, आज बैठ के बात कर लांगा। अरे सेठ जी, ये तमारे से कई तो दुकान पे काम नी करूँगा मैं। अच्छा। अरे तो अरुण, तू दिक्कत तो बता, कई समस्या आ री थारे काम करना म्हारे कने। अरे तो सेठ जी, तमसे कही कि मैंने, म्हारे कने तो टाइम नी है, तम तो पहले म्हारो हिसाब करो, जाऊँ मैं घर में। तो फिर जब तू नी करेगो काम, दूसरा के रख लूँ मैं? अरे सेठ जी, तम भले कोई के रखो, म्हारो कोई से मतलब नी, तम तो हिसाब कर दो म्हारो। चल ठीक है, थारो आज तक को हिसाब कर दूंगा, कल सुबह था पैसे लेने आ जाइए। ठीक है सेठ जी। क्यों अरुण भाई, तम म्हारे कां लगाओ काम पे यार अबे? अरे मैं थारे कल सुबह तक बता दूं, थारे काला काम पे मैं। देखजो यार, नी तो तमने म्हारे यहाँ से काम छुड़ा दो, काम नी मिले म्हारे। हाँ चल, कल सुबह तक बता दूं थारे मैं। हाँ देखजो। अरे सेठ जी, मेरे पैसे दो नी उस दिन के। अरे अरुण भैया, तुम यहाँ कई कर रिया? अरे अरुण भैया, नाड़ कई छुपाओ, तुम क्या कर रिया है जी के? अच्छा, मैं? अरे मैं यहाँ के काम पे लग गो, थारे नी मालूम? काम पे लग गया? पर क्यों? ई सेठ जी तो 8000 महीनो दे नी। क्यों सेठ जी, तमने अरुण भैया के कितने हजार महीने में रखे तमने? मैंने एके? अरे एके मैंने 6000 में रख्यो, थारे तो फिर भी मैं 8000 रुपये महीनो देतो थो। 6000 रुपया में? क्यों अरुण भैया, तुम सेठ जी कने 6000 रुपया महीने में कां से लग गया? अरे अरुण, मैंने सब दूर घूम लो, पर मारे काम कीनंग भी नी मिल्यो। फिर मैंने थारे देखो तू यहाँ काम कर रियो थो, तो मैंने सोची कि सेठ जी कने थारो काम छुड़वा के अन मैं लग जाऊँ यहाँ। थारे 8000 दे, तो कम से कम मारे 6000 तो दे ही देगा, इसलिए मैंने थारो काम छुड़वा दो यहाँ से। अरे अरुण भैया, तमने मारे के लिए बहुत बुरो कर रियो। तमने मारे काम पे छुड़ा, तम काम पे लग गया, तम दोस्त के नाम पे दगा कर रिया है यार। पर मैंने तेरे भरोसा किया, तूने मेरी वफाओं को रुसवा किया। दिल में आया कि मैं खत्म कर दूं तुझे। तो गले तक कह दिया जा, तू मेरी मोहब्बत है। अरे जा। हाँ तो दोस्तों, शुजालपुर मंडी में मेन बस स्टैंड पर हमारे मामा जी की ऑटो पार्ट्स की दुकान है, निर्मल बैटरी के नाम से। और दोस्तों, यहाँ पर सेल्फ, अल्टरनेटर और बैटरी भी चार्ज की जाती है और सभी प्रकार की गाड़ियों की वायरिंग भी की जाती है। हाँ, तो आप सभी से निवेदन है कि एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। हाँ, तो दुकान का नाम निर्मल बैटरी।